ብዛዕባ ካልኦት ኣወዳት ክተዕልል ትሰምዓ ኢኻ። እዚ ብጣዕሚ ክትቅበሎ ዘይብልካ ነገር እዩ። ብጣዕሚ ካብ ዝጎድኡ ስምዒታት ሓደ ከም ቀዳማይ ዝስራዕ ብነፍቅሮም ሰባት ከም ካልኣይ ኣማራጺ ክንርአ ከለና እዩ። ንሕና ደቂ ኣንስትዮ ብባህርያትና እንተዘይኣፍቂርና ወይ ድማ ኣብ ልዕሌኻ ዋላ ሓደ ስምዒት ተዘይብልና፣ ዝኾንካ ዓይነት ሰብ ኩን፣ ዋላ ዝሃለወ ይሃልወካ፣ ብዝደለኻዮ ዓይነት መንገዲ ዋላ ትሪት ግበረና፣ እቲ ዝዓበየ መስዋእቲ ዋላ ክፈል፣ ነቲ ንስኻ ትገብረልና ኩሉ ዋጋ ኣይንህቦን ኢና ወይ ድማ ኣይርደኣናን እዩ። እንታይ ደኣ ሙሉእ ብሙሉእ ልብና፣ ኣድህቦና፣ ኩለንትነና ናብቲ ብልቢ ዝፈተናዮ ሰብ ኢና ንገብር። ውሽጥና ዝስምዖ ስምዒት ኢና ንኽተል እምበር ንስኻ ትገብሮ ትጽዕሮ ኩሉ ትገብሮ ነገር ዋላ ሓንቲ ዋጋ ዝበሃል ኣይንህቦን ኢና። ስለዚ እታ ምሳኻ ዘላ ጓል፣ ንፍቕራዊ ህይወት ትደልያ ጓል፣ ከም ተፍቅራ እንዳፈለጠት እንዳነገርካያ መልሲ ዘይትበካ እንተኾይና ወይ ድማ ከም ዘይትግደሰልካ ዘርኢ ምልክታት ትርኢ እንተኾይንካ፣ ሎሚ ንዛረበሉ ኣርእስቲ ነዚ ግልጺ ዝገብር እዩ ዝኸውን። ነዞም ሎሚ ንሪኦም ነገራት እንዳረኣኻ ምስኣ ምቕጻል ከይትሓስቦ። ምኽንያቱ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንብሎ ኣዋልድ ከመይ ይስምዓ፣ ምስ መን ምዃን ከም ትደሊ ብልባ እያ ትምራሕ። ልባ ድማ ንዓኻ ተዘይመረጸ፣ እቲ ስምዒት ተዘይብላ፣ ንስኻ ዋላ ከም ንግስቲ ትሪት ግበራ፣ ደንጊጻ ወይ ጽቡቕ ስለ ዝገበርካላ ፈጺማ ኣይተፍቅረካን እያ። እዚ ሎሚ ይነግረካ ኣለኹ፣ ግዜኻ ክተጥፍእ የብልካን። ሄቨን እየ ምሳኹም ዘለኹ። ከመይ ኣለኹም፧ ደሓን ዶ ኣለኹም፧ እንኳዕ ናብዚ ቻነል ብደሓን መጻኹም እንዳበልኩ፣ ናብዚ ቻነል ሓድሽ እንተለኹም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብትሕትና እዕድም። ነቲ በብግዜኡ ዝፍንወልኩም ቪድዮታት ድማ ብቐሊሉ ንምርካብ ነታ ናይ ቃጭል ምልክት ጠውቕዋ ኢኹም። ሰናይ ምክትታል። ቀዳማይ፣ ኣባኻ ወላ ሓንቲ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ፣ ፈጺማ ቀዳምነት ኣይትበካን እያ። እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ነቲ ዘፍቀረ ወዲ ክረኣዮ ብጣዕሚ እዩ ዘጸግም። ንሳ ግን መብዛሕትኡ ግዜ ብግልጺ እያ ትገብሮ። ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ዘለዉ ኣወዳት፣ ከም መስርሕ ናይ ፍቕራዊ ርክብ ገይሮም ብዓቕሊ ወይ ከም ቅቡል ነገር ገይሮም ንነዊሕ ይጸንሑ። ሽዑ ንሳ ናብቲ ዓቢ ውሳነ ምስ በጽሐት፣ ሃንደበት ምስ ተዓጽዎም ወይ እቲ ርክብ ደው ምስ ተብል፣ ናብ ዝገደደ ማህሰይቲ ይኣትዉ። እዛ ዘይትግደሰልካ ጓል ድማ እመነኒ ውዒሉ ሓዲሩ ከም ትገድፈካ ርግጸኛ እየ። ስለዚ ኣብ ከባቢኻ ዘለዋ ተዓዘብ። ብዙሓት እኮ ዘኽብራኻን ዋጋኻ ኣዕብየን ዝርእይኦ ኣዋልድ ኣለዋ። ልብኻ ግን ስለ ዝተዓጸወ፣ ማለት ብጌጋ ዝኾነ ምርጫ፣ ካልእ ክትርኢ ወይ እንታይ ትገብረካ ኣላ ክተስተብህል ኣይትኽእልን ኢኻ። እምበር መን እዩ ንዘፍቅሮ ሰብ ቀዳምነት ዘይህብ፧ ማንም ሰብ ቅድሚ እቲ ዘፍቀርካዮ ወይ ዘፍቀርክዮ ሰብ ኣይመጽእን እዩ። ወረግ እቲ ናይ ብሓቂ ንፈትዎ እንተ ደኣ ውዑይ ፍቕሪ ኣለና ስድራ ቤትና ከይተረፈ ኢና ከም ካልኣይ ንሰርዖም። ስለዚ እንተ ደኣ ናይ ብሓቂ ተፍቅረካ ኮይና፣ ሙሉእ ልባ እንተ ሂባትካ ብፍጹም ካልኣይ ቦታ ክትሕዝ ኣይትኽእልን እያ። ዋላ ብጣዕሚ ቢዚ ትኹን ንዓኻ ዝኸውን ቦታ ኣይትስእን እያ። እንተ ደሊኻ ክርእየኪ እየ ደልየ እንተ ኢልካያ ኣብ ዝደለኻዮ ግዜ ከም ትሪኣ እያ ትገብር። ስለዚ ዋጋ ዘይትህበካ፣ ምኽንያታት እንዳደርደረት ንኸይትረኽበካ ትገብር እንተኾይና፣ ካብ ምሳኻ ምስ ካልኦት መሓዙተይ እዮም ትብሎም ሰባት ክትራኸብ ደስ ዝብላ እንተኾይኑ፣ ከም ካልኣይ ወይ ድማ ንዓኣ ከም ኣገዳሲ ዘይኮንካ ሰብ ተሰሪዕካ ኣለኻ ማለት እዩ። ስለዚ ነዚ ኣጸቢቕካ ሕሰበሉ። ኣፍቃሪት ኣላትኒ ኢልካ እውን ክትዛረብ ኣይትኽእልን ኢኻ። ካልኣይ፣ ኣባኻ ዋላ ሓንቲ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ መንገዲ ብዛዕባ ካልኦት ኣወዳት ክተዕልል ትሰምዓ ኢኻ። እዚ ብጣዕሚ ክትቅበሎ ዘይብልካ ነገር እዩ። እዚ ብብዙሕ መንገድታት ክትዛረቦ ትኽእል እያ። ንኣብነት ኣብቲ ዝስምዓ ስምዒት ተመርኲሳ ወይ ንስኻ ትህባ ስምዒት ብምውድዳር ወይ ድማ ዝበለጸ ነይሩ ንዘድምጽ ዕላል ወይ ድማ ስቲል ምስ ካልኦት ኣወዳት ክፉት ምሕዝነት ዘለዋ፣ ግዜ ወሲዳ እተዕልሎም መሓዙተይ ትብሎም ኣወዳት እንተለውዋ፣ እዚ ምልክት እዚ ምሳኻ ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዘየላ ዘመልክት እዩ። ብዛዕባ ካልኦት ኣወዳት እንዳዕለለት ዕላል ትኸፍተልካ እንተኾይና፣ ንስኻ እንታይ እንዳገበርካ ኢኻ፧ ጽን ኢልካ ንዕላላ ክትሰምዖ ኣለካ ማለት ድዩ፧ ኖ፣ ከምዚ ክኸውን የብሉን። እዚ ብሓቂ ብዙሕ ዘየጋጥም እንድዩ፣ ግን ሕልፍ ሕልፍ ኢልካ ዝረአ እዩ። ስለዚ ከምዚ ዓይነት ነገር እንተጓኒፍካ፣ ቆሪጽካ እንታይ እዩ ዕላማኺ ኢልካ ሕተታ። ምስ ፍርሓትካ እንዳተቓለስካ ክሳብ መዓስ እዩ፧ እዚ ደሓር ኣብ ዘይውጻእ ሽግር እዩ ዘእትወካ። ሳልሳይ፣ ኣባኻ ወላ ሓንቲ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ ምኽንያት ብጣዕሚ ኩሉ ነገራ ምስጢራዊት እያ ትኸውን። ብዛዕባኣ ወላ ሓንቲ ኣይድያ ከም ዘይብልካ ኢኻ ትኸውን። መሓዙታ መን እዮም፣ ቤተሰባ መን እዮም፣ ኣበይ ትውዕል፣ እንታይ ትገብር፣ ወላ ሓንቲ ኢንፎርሜሽን ተገሪሃ ኣይትበካን እያ። እቶም ንዓኣ ዝፈልጥዋ ኸኣ ብዛዕባኻስ ወላ ሓንቲ ዝፈልጥዎ ነገር የብሎምን። ከምቲ ኩላህና ንገብሮ እኮ ንሓደ ዝፈተናዮ ሰብ ኣትሊስት ምስ መሓዙትና ንዛረበሉ ኢና። መን እዩ፣ እንታይ ይመስል፣ እንታይ ይገብር፣ በቃ ቅድሚ ብኣካል ምርካቦም ነቲ ኣፍቂርናዮ ዘለና ሰብ ጽቡቕ ገይሮም ከም ዝፈልጥዎ ኢና ንገብር። እዚኣ ግን ብዛዕባኻ ርግጸኛ ስለ ዘይኮነት፣ ኣብ ህይወታ ቀዳማይ ስለ ዘይኮንካ፣ ክሳብ መዓስ ከም ትጸንሕ እውን ስለ ዘይትፈልጥ፣ ብዛዕባኻ ክፍለጠላን ብዛዕባኣ እውን ብዙሕ ክትፈልጥ ኣይትደልን እያ። ስለዚ ኣብ መንጎኹም ግሉጽነት የለን ማለት እዩ። ነዚ ድማ ብቐሊሉ ክትፈልጦ ትኽእል ኢኻ። ንኣብነት ሓደ መዓልቲ ከምዚ ኢልካ ሕተታ፣ "ኣነ ንዓኽስ እንታይ እየ፧" በላ። "ኣፍቃርየይ ወይ ዓርከይ" እንተኢላትካ፣ "እሞ ምስ ቤተሰብኪ መሓዙትኪ ኣላልይኒ" በላ። እዚ ንስኻ ጥራይ ኣብ ህይወታ ከም ዘለኻ ዘረጋግጸልካ እዩ። ነዚታት ከይፍለጥ ትሓብእ እንተኾይና፣ ኩሉ ግዜ "ከም ኣፍቃሪኺ ሲረስ ኮይንኪ ኣፋልጥኒ" ኢልካ ምስ ትሓታ፣ ሰበብን ምኽንያትን ተብዝሕ እንተኾይና፣ እዚ ሸለል ኣይትበሎ። ግዜ ድማ ኣይተጥፍእ። ፈቲኻ ጸሊእካ ምሳኻ ዋላ ሓደ ስምዒት ዘይብሉ ሰብ ኮለል ምባል፣ ኣብ ሓደ ግዜ በይንኻ ከም ትተርፍ ኣይትረስዕ። እዚ ንገዛእ ርእስኻ ሸለል ኣይትበሎ። ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ዋላ ነፍቅሮም ክንርሕቕ እዩ ዘለና። ዋላ ንግዜኡ ከቢድ እንተኾነ፣ ጽባሕ ግን ዘሐጉስ እዩ ዝኸውን። ራብዓይ፣ ሓንቲ ጓል ኣባኻ ዋላ ሓንቲ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ መንገዲ፣ ኣብ ቴሌፎና ኣይተቕርበካን እያ፣ ወይ ድማ ፓስወርድ ፈጺማ ኣይትነግረካን እያ። ኩሉ ግዜ ቴሌፎና ካብ ጥቓኣ ኣይትፈልን እያ። ከምዚ ዓይነት ተግባራት ዘለዋ ጓል ፍቕሪ ዘይኮነ ዘለዋ፣ ምሳኻ ካልእ ዕላማ ወይ ገለ ትጥቀመሉ ነገራት ኣለዋ ማለት እዩ። ምኽንያቱ ኣብ ሶሻል ሜድያ ካልእ ዓይነት ሪሌሽንሽፕ ክትምስርት ትነጥፍ ኣላ ማለት እዩ። ሓደ መዓልቲ ደፊርካ "ተሌፎንኪ ክፈትለይ፣ ኩሉ ክፍትሽ እየ" ምስ ትብላ፣ ብፍጹም ኣይክትህበካን እያ። ምኽንያቱ ብዙሕ ነገር፣ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ኣብ ተሌፎና። እንታይ ይመስለካ፧ ተሌፎና 10 ግዜ ክትሕሉ፣ ብዙሕ ግዜ ኣብኡ ተጥፍኦ ግዜ፣ ናይ ገዛእ ርእሳ ስእሊ ጥራሕ ክትወስድ ኣይኮነትን ትውዕል። ዘዕልልዋ ኣለዉ። ሓንቲ ጓል ብኣካል ጥራይ ኣይኮነትን ቺት ትገብር። ብተሌፎን ይኹን ብቻት ልባ ንኻልእ እንተሂባ፣ እዚ ንባዕሉ ዓቢ ቺት ምግባር እዩ። ስለዚ ካብ ከምዚአን ዓይነት ኣዋልድ እውን ክትጥንቀቕ እዩ ዘለካ። ከምዚ ዓይነት ባህርያት ዘለዎም ሰባት ስሱዓት እዮም። ወይ ንዓኻ ገዲፋ ምስ ትደልዮ ኣይትኸይድ፣ ወይ ድማ ነቲ ካልእ ገዲፋ ልባ ምሳኻ ኣይትገብርን። ርኢኻ ብጣዕሚ ሓደገኛ እዩ። ሓደ መዓልቲ እውን በይንኻ ምትራፍ ኣሎ። ስለዚ ምስ ዘይተኽብረካ፣ ዋጋኻ ምስ ዘይትርዳእ፣ ንዓኻ ካልኣይ፣ ሳልሳይ ወይ ሻምናይ ደረጃ ሰሪዓ ትኸይድ ጓል ምግዳፍ ጥራይ እዩ ዘለካ። ንሕና ኣዋልድ ድማ ስማርት ክንከውን እዩ ዘለና። ኣብ ህይወትና ዘኽብሩና፣ ዘፍቅሩና፣ ዝሓልዩልና ኣወዳት ናብ ህይወትና ምስ መጹ፣ ነዚ ዕድል እዚ ከነስተውዕለሉ እዩ ዘለና። ነቲ ዘኽብረና ገዲፍና ሱቕ ኢልና ናብቶም ክጥቀሙልና ዝደልዩ ሰባት ክንከይድ ንመርጽ። ጥራይ ስምዒት ወይ ፍትወት ስለ ዝተሰምዓና፣ ነዚ ኣጸቢቕና ክንሓስበሉ እዩ ዝግብኣና። ስለዚ ኣወዳት፣ ፍቕሪ ከቢድ እዩ ይርደኒ፣ ግን in some point ነቲ ስምዒትኩም ክትስዕርዎ እዩ ዘለኩም። ካብዚ ስምዒት ወጺኹም፣ እታ ኣፍቂረያ ዘለኹ ጓል ግቡእ ፍቕሪ ትምልሰለይ ኣላ ዶ ኢልካ ምሕታት እዩ ዘለካ። ሓምሻይ፣ ሓንቲ ጓል ኣባኻ ዋላ ሓንቲ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ መንገዲ ንዕቀት እዩ። በቃ ሓደ ወዲ ተባዕታይ ብኣፍቃሪተይ እያ ዝብላ ጓል እንተ ደኣ ተናዒቑ፣ ምናልባት ካብኣ ንኽፍለ ስለ ዝፈርሕ ንቑሩብ ግዜ ክጽመማ ይኽእል እዩ። ኣብ ሓደ እዋን ግዜኡ እንተ ኣኺሉ ግን፣ እንተ ደኣ ተበራቢሩ፣ ኣብ ልዕሊኣ ዘየድሊ ጉድኣት ፈጺሙ ኣብ ሽግር እውን ክኣቱ ይኽእል እዩ። ስለዚ እታ ምሳኻ ዘላ እተፍቅራ ኣብ ልዕሌኻ ንዕቐት ተርኢ እንተኾይና፣ ብእዋኑ ኢኻ ክትርሕቕ ዘለካ። "ንስኻ መን ኢኻ፧ ንስኻ ሕጂ ሰብኣይ ዲኻ፧" እንዳተባሃልካ ምስኣ ምዃን ፍቓደኛ ምዃን የብልካን። ንባዕላ ንስኻ ምስኣ ብምህላውካ ዝፈጥረላ ዘባሳጭዋ ስምዒታት ኣሎ። ካብዚ ተበጊሳ እያ ናይ ንዕቐት ቃላት ኣብ ልዕሌኻ ትዛረብ ዘላ። ምሳኻ ሕጉስቲ ስለ ዘይኮነት፣ እቲ ትደልዮ ወይ እቲ ኣብ ልባ ዘሎ ሰብ ንስኻ ኣይኮንካን። ብዝተፈላለየ ምኽንያት እያ ምሳኻ ዘላ። ነዚ እዩ ድማ ነዚ ኩሉ መስመር ሰጊራ ንዓኻ ኣብ ዘይምኽባር በጺሓ ዘላ። እዚ ድማ ዋላ ዝኾነ ተቕርቦ ሓሳብ፣ ምኽሪ ይኹን ንዓኣ ዝትንክፍ ኣይኮነን። ምኽንያቱ ሓንሳብ ንዒቓትካ እያ። በዲላትካ ከማን ይቕሬታ ምሕታት ንዓኻ ዘይግባእ ኮይኑ ይስምዓ። ኩሉ ግዜ ድማ ንኣሽቱ ነገራት ተጠቂማ ንዓኻ ኮምፕሌን ምሃብ ወልፊ እዩ ዝኾና። በቃ ሕጉስቲ ዘይምዃና ብሰንክኻ እዩ ዝመስላ። ሰልዲ ዘይምርካብ ብሰንክኻ እዩ ዝመስላ። ዝኾነ ነገር ምስ ዝፍጠር ብሰንክኻ እያ ትብል። እዚኣ ጸገማ ክትርድኣላ ትደሊ እያ። መዓስ ኢኻ ትኸደለይ፧ ነቶም ኣብ ኣእምሮኣ ሰሪዓቶም ዘላ ደስ ዝብልዋ ሰባት ክትትክኣካ ተሃዊኻ እያ ዘላ። ነዚ ተርእየሉ ቀንዲ መንገዲ ድማ ንዓኻ ብምንዓቕ እዩ። ንስኻ በቃ ኣነ ክብረይ ተተንኪፈ እየ ዝብል ስምዒት ይስምዓካ ተሎ፣ በቃ ኣኺልዋ እዩ። ሓንቲ ጓል እንተ ንዒቓትካ፣ መመሊሳ እንዳሕሰረትካ እያ ትኸይድ እምበር፣ ፍጹም ኣይትምለስን እያ። እንታይ ኢኺ ትደሊ ዘለኺ ኢልካ ደው ተዘይኣቢልካያ፣ ሓደ መዓልቲ ክትጻወሮ ዘይትኽእል ሕርቃን ክመጸካ እዩ። ሽዑ ዘይተደለየ ኣብ ልዕሌኻን ኣብ ልዕሊኣን ክሳራታት ክመጽእ እዩ። ስለዚ ብእዋኑ ደው ኣብላ። ኣኽቢራትካ ክትከይድ ፍቓደኛ እንተኾይና ጸገም የለን። ረኣያ፣ ዕድል ሃባ፣ ተተቐይራ ጽቡቕ እዩ። ተዘይኮነ ግን ንዓኣ ከይትስእን ክትብል ገዛእ ርእስኻ ክትስእን ኢኻ። ክትባሳጮ ኢኻ፣ ኣብ ዘይተደለየ ነገር ድማ ክትኣቱ ኢኻ። ስለዚ እቲ ዝዓበየ ምልክት ንዓኻ ስምዒት ከም ዘይብላ ትፈልጠሉ ንዓኻ ምኽባር ደው እንተቢላ እዩ።